کری اس دم درینگ ء میل تدپک۔ او ایلم گچینے پورا۔ مزہ تننگ ٹی ء نے؟ پورا، پورا۔ پورا مزہ تننگ ٹی ء؟ خواجہ دہن اصل۔ نا موڈ ئنا مطابق اٹ مننگ ٹی ء؟ ہاؤ، ہاؤ، پورا گچینے۔ صحیح، صحیح۔ امان اللہ، نی ہراتم مال بزگل ء دریسہ کھری اس اسس۔ ہاؤ۔ ہندنو کھری اس کہ خاچارہ گڑا او کھر تا گہرارہ کریکہ، بینا بورارہ کریکہ، او انت گڑا نی او کھری آتا بارٹ انت پاسہ؟ ایلم او تو بیکار ء نا۔ کھر کھٹفوکا بندغ ہمودے نا۔ ہاؤ۔ اینو نی میل ئنا طریقہ ء چا کشے تہ نا۔ جی ہو۔ ہنکین آ مس او چھٹا نا واڑ ٹی۔ او لاغر مریک؟ ہرا لاغر مریک، اینو کائے، مش اٹ گور کے، کھریا بھی دے کائے تہ نا۔ ہاں۔ الا میل سے میل چھٹا، او اسہ ہنکین آ۔ گڑاس اندن کھری او مریرہ، او انتو سستو مریرہ۔ ہرا او تو بیکار او مریرہ نا، او کھرے ہرے آ کشیرہ، مالو دیرہ تہ۔ ہرا یا خاچ پرہ بھاز۔ ہاں۔ میل سے بھاز خاچ پرہ بھی برباد ء، میل چھٹا۔ نہ، اگہ کھری، میل تو خاچا ٹھیک، کھری آ خاچا گڑا مرو۔ ہاں، کھری آ خاچا چا چھٹا نا، گڑا کھری نا تینا مون، گڑا کنیک تا نار بچور ہرکان۔ نہ، ہندن پارہ کہ کھر کھٹفو۔ او کھر کھٹفوک۔ ہندن پارہ کہ ہرا خاچوک ء اونا میہی نرکیک، بنگنس؟ خاچوک، ہاں، اونا براہوئی پائک۔ نرکیک۔ انت پائک؟ میہی تے نرکیک، ہاؤ، خاچوکانا۔ خاچوکانا میہی؟ ہاؤ، میہی نرکیک، نرکیک۔ تو داسہ ہرا کھری آ کرے خاچا، اونا کھر کھٹا۔ ہاؤ، اونا چھٹا۔ تباہ و برباد۔ گڑا منہ دے آ پد کرے، ہمو میشدار کشو تہ پروا، دے دے خدا۔ ہرا کشیک تہ اونا ارکان الیک مال تو تینا ہاؤ۔ مال اوہن تو مفک، میل تنو سے اسٹ تینا پوریائے تیک، ہاں۔ تینا مال کہ تیک، تینا مال ئنا خاطر آن با۔ ہو۔ ہندن چار پیسہ اونا دے خدا پہ، اونا پھڈ بھی دے خدا۔ ہو۔ پھڈ ئے تہ تیک، تنخواہ ئے تیک تہ۔ تیک، ہلہ تنخواہ ئے تہ بھی۔ ہاں۔ کھر کھٹفوکا بندغ ئے کھری آ خدا آ تہ پھڈان۔ ہو نا۔ او تو لاغر کرے، او خاچ پے تا، او چھٹار نا۔ غیر ذمہ دار بندغ ئسے نا۔ کنتا غیر آباد۔ ہاں گڑا۔ ہلہ تو یا خلس ٹوکا منڈ کرے تہ یا لٹ اس خسا بھی یا تہ۔ پرغا چھٹفے تہ۔ قسمتی مال پنی جوانے نا۔ ہو۔ مکرہ درے ہر چکرا پرغا جانتا ہر چکرا تو او گڑا غیر آباد کرے خواجہ ای۔ واہ، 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 واہ۔ گڑا غیر آباد اونا گڑا کھری آئی متو۔ ہاں۔ گڑا تینٹ دے خوافی جلکے تینا مالے دے خدا کیتا بھی تینٹ مالک ء نا۔ ہاں۔ مالک نا ارمان کپک۔ واقعی۔ کھری آن اینو کیک ارمان خواجہ کنا۔ ای پھڈ ئے تیک، پوریائے تیک نا۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ہزے تینا تیک مال کہ جوانی نا کہ ہندن در دے خدا کہ کھر کھٹا۔ داسہ اسہ میشدار اسے بھلو امید اس کیک تینا کھر اس نا حوالہ کیک۔ ہاؤ نا۔ داسہ نی چڑ خاچ، ہاؤ۔ واڑو ٹی بند کتا۔ ہاؤ نا۔ ایڑے دپ تا مشا خوافنگ کے۔ ہلا۔ بند کتا، میل ئے لاغر کرک۔ میل ئے نی گڑا دا جوانے گڑا، جلے ہاں، پا۔ ایلم تو جلے خرمانا پا، گواچی او دے کتہ۔ ہندن الیتہ۔ ہاں۔ چھٹی ہلے۔ ہاؤ۔ جھلا استے بھی بیکارے، مچ جھلا استے ورا کن خواہک۔ ہاؤ۔ او بیکارے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ او دے ہندن پلو پلو اٹ الیتہ، نہر اسے امیر و ہرتہ۔ ہاؤ۔ ہندن خواہسے چھٹی ہلے، ہندن بوچا تیٹ مش اٹ، ہندن خیتیٹ۔ ہاؤ۔ گڑا مال جوان مریک۔ اگہ اونگان زران کڑی تس دانگان خل خلکس، مچ کریس تہ ہیرارہ، او تو گڑا کھری ئنا متو۔ واہ، واہ۔ کھر کھٹفوکا بندغ ہمونے غیر آباد کروکا۔ ہاں، داسہ شئیر اس غلام جان خلوئی کن نا، ہاؤ۔ ہمو کھری آ کہ چڑ خاچک۔ ہاؤ، او خاچک تو مرے شئیر اس اوکے خدا داسا۔ ہاؤ، ایلو۔ مرے شئیر اس۔ ہلا۔ دیر، امان اللہ پاننگ ٹی ء ہمو شئیر خل کہ کھری آ ئے سما ہاؤ، ایتوغا۔ سما کی۔ چڑ خاچک۔ کھری آ کھرے برباد کرینے۔ کھرے غیر آباد کے۔ غیر آباد کرینے، داسا ہندادے۔ کھری اس دم درینگ ء میل تدپک، جوان اس دم درینگ ء میل تدپک۔ او زیبا عالم شیوان کیک و سما کپک۔ کھری اس دم درینگ ء میل تدپک۔ او زیبا عالم شیوان کیک و سما کپک۔ او کلی جگ بوا مل پرائسو، کلی جگ بوا مل پرائسو۔ او زیبا صبح نا وختی اونا ناستے سو، حول ناستے کو تینا مون تلپک۔ او زیبا عالم شیوان کیک و سما کپک۔ حول ناستے کو تینا مون تلپک۔ او زیبا عالم شیوان کیک و سما کپک۔ کھری اس دم درینگ ء میل تدپک۔ او زیبا عالم شیوان کیک و سما کپک۔ یکو خاچو کہ او بزگل تپزور، یکو خاچو کہ او بزگل تپزور۔ امان اللہ یکو خاچو کہ او بزگل تپزور۔ او زیبا نماز نا پارت مرے کست کمزور۔ تینٹ کرنو کہ چنا دادو آن کمپک، تینٹ کرنو کہ چنا دادو آن کمپک۔ او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک، پوری اس دم درینگا میت دپک، شوان اس دم درینگا میت دپک۔ او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک۔ او ویگئی آن کت تینا بیر کیرہ، ویگئی آن کت تینا بیر کیرہ۔ او زیبا روشنا بنگنک تخید کیرہ۔ تینٹ کرنو کہ چنا دادو آن کمپک، تینٹ کرنو کہ چنا دادو آن کمپک۔ او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک، پوری اس دم درینگا میت دپک، پوری اس دم درینگا میت دپک۔ او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک، پوری اس دم درینگا میت دپک۔ او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک، او زیبا عالم شیوان کیکو سما کپک، او مندر عالم شیوان کیکو سما کپک۔